Tkka-tt-inn yat tɛiyyalt tzdɣ ammas n tmdint n Nnaṣira. Taɛiyyalt-ad iḍalb-tt-inn yan urgaz ism-ns Yusf. Taɛiyyalt-ad Maryam ad tga s ism. Han Rbbi illa didm, ifka-yam lbaraka-ns iggutn. Ad ur tikṣaḍt a Maryam, han inɛm fllam Rbbi. Hati rad tasit aḥlig, tarut yan warraw, tgt-as ism Yasuɛ. Walaynni giɣ sul taɛiyyalt, mamnk ra ijru ɣmkan? Rruḥ Lqudus rad d-yack, idl-km s ljhd n Rbbi. Arraw lli rad tarut ra ig wad mqqurn, ar as aqran s yiws n Rbbi amattuy. Ta Aliṣabat lli am igan kra, ar fllas ttinin mddn ur rad tili tarwa. Tusi ula nttat aḥlig n yan uḥcmi ɣ tawsri-ns. Ayyur-ad a as igan wis sḍis. Acku ur tlli kra n tɣawsa lli icqqan ɣ dar Rbbi. Nkki tawaya n Rbbi ad giɣ, ad ijru ɣmklli kullu s tnnit. Tddu Maryam tḥrru ad d ikk dar Aliṣabat lli as igan kra. Aliṣabat! Maryam! Utma Maryam! Ya, ṣṣaḥt a s tnnit. Han tambarkit ad tgit ɣ tmɣarin. Ambarki a iga warraw lli rad tarut. Max aylliɣ iyi tjra lmuɛjiza-yad mqqurn, aylliɣ d akkʷ dari tucka mas n Siditnɣ an dari tkk? Acku ɣmklli sfldɣ i sslam-nm, inḍr warraw s lfrḥ ɣ uḥlig-inu. Ul-inu ar k ittalɣ a Rbbi. Ifrḥ s-itun ul-inu a Rbbi amjjnjm-inu. Acku ikti-d tawayya-ns ittuḥgarn. Ɣ mn ɣilad rad iyi kullu ttinin middn tambarkit. Tkka-nn Maryam dar Aliṣabat kra n kraḍ iyyirn. Lliɣ nn yufa Yusf talli ra ig tamɣart-ns tusi aḥlig, iga ɣ ixf-ns ad as irẓm s tntla. Walaynni yuzn-d Rbbi yan lmalak i Yusf ɣ twargit-ns. Ad ur tikṣaḍt ad tawit Maryam ad tg tamɣart-nnk, acku Rruḥ Lqudus a s tusi aḥlig. Hati rad taru yan warraw, tgt-as s ism Yasuɛ. Acku nttan a ra ijjnjm mddn lli ganin wi-ns ɣ ddnub-nsn. Yawi lmma Yusf Maryam tg tamɣart-ns. Ilal-d imma Lmasiḥ ɣ tmdint n Bayt Laḥm ɣilli ɣ ad ttilint wulli. Acku ur sul iɣama udɣar ɣ tgmmi n ayt dars ma ɣ ad tili Maryam d Yusf. Yan imik s hat tugt n lmalayka ar tbrraḥn s tlalit-ns. Lliɣ tlkm tizi uḥcmi lli ɣ ad as ẓẓaln zund mklli ad skarn, gan-as wassaɣ Yasuɛ, lli mi iga lmɛna-ns Rbbi a ijjnjamn. Tawi Maryam d Yusf arraw lli s lhaykal ad t-inn qddmn i Sidi Rbbi. Immaqqar ditsn ɣinn yan nnbi ism-ns Simɛan. Aḥcmi-yad Rbbi a t-inn istin, a ig walli ra yall kra ɣ mddn izzugz kra. Ra ig yat tmatart ɣ dar Rbbi, kigan d mddn a ra ig ḍḍidd-ns. Ukan issufɣ-d iswingimn lli nḥḍanin. Taguḍi-ns ra tg zund tazzit, ukan tkcm ɣ ul-nm. Nkki lliɣ sfldɣ i lqist-ns, ssnɣ Yasuɛ Lmasiḥ is ra ig wad ikkan aflla i nnbi. Ma za iɛna lmalak n Rbbi lliɣ inna f Lmasiḥ Yasuɛ iwis n Umattuy? Ibayn kullu is ur iɛna mayan is ila Rbbi d kra n tmɣart. Uhuy, ḥaca. Ad ur ttut Maryam is tga taɛiyyalt lliɣ tusi aḥlig s Lmasiḥ. Ur gis kra n ckk izd lmuɛjiza n Rruḥ n Rbbi ayan. Rbbi iẓḍar i kraygat taɣawsa. Max ur tumnt s ɣunckan? Mqar d ilul Lmasiḥ Yasuɛ s lmuɛjiza, ilul-d ɣ tmɣart zud nkki d kmmi d kullu mddn yaḍnin. Macc iga wad bahra mqqurn.